Хӏспортсменква хӏреспубликали акъраль ауацӏали йызлу анкъвакъвраква йырхъазымкӏва Европалагьи рдахӏвраквала хӏдыргвыргъьитӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Венгрия апны йакӏвшуз боксла Европа апхъагылара йалан 15-16 сквша йырту 260-гӏв спортсмента. Ауат 34 къралькӏ йргӏащтийгӏвын. Россия Федерация ахьызла ауи анкъвакъвраква йрылаз агвып дрылан Цамба Эдгардгьи. Анкъвакъвраква Капошвар къала апны йакӏвшун. Ауат руацӏала хӏспортсмен шӏа пщын аринг дталтӏ. Эстония, Украина, Ирландия йгьи Италия ргӏащтийгӏвчва дрыцайстӏ. Апщынгьи йара дхъахьхатӏ. Ну, эта победа для меня значит очень много. Ари айгӏайра сыхъазла швабыж магӏны ду амапӏ. Йауа ухӏварыквын, ужвыгьи зыны сатайгӏайхтӏ. Спахьла йсыргылаз сымурад сазынадзарныс сылшатӏ. Ари анкъвакъвраква майран хӏва йгьсзыхӏвушым. Пщын сайсытӏ, апщынгьи сызпырагылаз аспортсменква бзита йадгалан. Ауаса йшгӏацӏцӏызла, сара рыцӏа бзита тшазсырхӏазыртӏ. Араъа йалскӏгӏара стахъын анкъвакъвраква рпны швабыж йгӏасцхърагӏатӏ хӏтагӏачва, сыгӏвзачва, хӏуагӏахъа йсыцыз, сайгӏайра йазхъазцӏуз. Зымгӏва шсырзыразу расхӏвитӏ. Йгӏашвгвалахӏыршвахпӏта, щарда мцӏуата Эдгард Санкт-Петербург дцан ауи апны йтшыбжьараква кӏвйыршитӏ. Ауыла дгӏайцхърагӏатӏ «Алашара» дуней абаза-апсыуа адкӏылара апрезидент Эгьзакь Мусса. Йара Эдгард йшихӏвауала, ауи апны ауи йтахъыта ймауа гьаъам, зымгӏвала бзидздзата дадгалапӏ. Уахьчӏвала Цамба Эдгард Россия Федерация боксла агвып йалу ачкӏвынчва дыркапитанпӏ. Он показывает результат, который Ачкӏвын уахьчӏвала йзычпауа зымгӏва йырбитӏ. Дыззыгӏабжьаз йхъмаштылуата анкъвакъвраква рпны бзита тшгӏайырбауа швабыж хӏайгвыргъьитӏ. Санкт-Петербург дцахын ауи апны хӏкъраль боксла агвып дрылата тшибжьитӏ. Хӏизыразпӏ йгӏадгараквала хӏаргьи хӏреспублика абзазагӏвчвагьи хӏхъа йыладахвырныс ахӏылнаршауа. Адахӏвраква йщардазтӏ. Такой матч есть в России. Швабыжта хӏайгвыргъьатӏ. Эдгард Европа апны дчемпионхатӏ, цӏыпх, зымгӏва жвдыритӏ, адуней апны дчемпионхатӏ. Эдгард уже йчпауа ауи йхъа, йтгӏачва рхъа ахъазла гьаргьи йчпум, абанпара йгӏадзынгылуа, йпшитӏта, ауатгьи йыргвы йгӏащтӏнахитӏ, ауатгьи йпшитӏта, хӏаргьи ауаса йхӏзычпуштӏ, хӏаргьи ауаса хӏчемпионхарныс йхӏзычпара закӏ амалькӏ гьамазапӏ рхӏвитӏта секция йцитӏ. Хӏхаквла гӏвысквшквала дшӏаркӏвазтӏхӏва акъраль аспорт ахъазла йчпахьу гьмачӏым. Ауи хын Европа чемпионатква дрылан, ахынгьи дапхъагылагӏвхатӏ, заны адунейла дчемпионхатӏ. Ауи збауа анбжьагӏвчвагьи абжьагӏвчвагьи йцриквагьи ауыла дгӏашӏамсуашта йгвыгъитӏ. Кӏбаба Радмир, Шарлибек, Къарча-Черкес ахабарква.